ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓟꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓵꓽ ꓳ' ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓚꓱꓹ ꓞꓳꓹ ꓢꓯꓼ꓾ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓚꓱꓹ ꓞꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓳ' ꓡꓰ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯꓸ ꓟꓴ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓠꓯꓸ ꓟꓴ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓙꓵꓽ ꓮ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓳ ꓥ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓪ꓾ ꓕꓳ ꓶ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓛꓲ ꓤ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓐꓱ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓦ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓚꓳ ꓦ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓴꓽ ꓦ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓔꓯꓹ ꓢ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ꓾ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ꓾ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥꓳ꓾ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓟꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓧꓶꓽ ꓥ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓾ ꓬꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶ ꓟ ꓥ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓧꓶꓽ ꓥ ꓡ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓧꓶꓽ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓧꓶꓽ ꓥ ꓟꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓧꓶꓽ ꓥ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓥ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ ꓡꓲ ꓮ ꓢꓯꓼ꓾ ꓮ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓙꓵꓻ ꓓꓴ꓾ ꓢꓯꓼ ꓙꓵꓻ ꓓꓴ ꓟꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓮ ꓢꓯꓼ ꓮ ꓙꓳ꓾ ꓢꓯꓼ ꓙꓵꓻ ꓓꓴ ꓶ ꓮ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓳ' ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓓꓳꓽ ꓗꓷ ꓥ ꓢꓴ ꓑ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓔꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓓꓳꓽ꓿ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓟ ꓐꓯ ꓮ ꓕꓲ ꓮ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓮ ꓟ ꓮ ꓐꓯ ꓮ ꓕꓲ ꓮ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓪꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓳ' ꓟ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓢꓯꓼ ꓙꓵꓻ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓙꓵꓻ ꓠꓬ ꓡ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓙꓳ ꓐꓱ ꓙꓱꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓥꓪ ꓔꓲ ꓑ ꓤ ꓦ ꓓꓴ꓾ ꓔꓲ ꓑ ꓤ ꓦ ꓓꓴ ꓥ ꓙꓱ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓗꓸ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓢꓶꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓓꓴ ꓥ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓑ ꓤ ꓦ ꓓꓴ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓦ ꓪꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓐꓳˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓓꓴ꓾ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓦ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓓꓴ꓾ ꓐꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓦ ꓓꓴ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓤ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓑꓹ ꓤ ꓦ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓬꓲ ꓕꓱ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓐꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓥꓳ ꓟ꓿ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓥ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙꓲꓻ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓙꓱ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓟ ꓚꓲ ꓫꓬꓹ ꓡ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓯꓼ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓥꓪ ꓕꓱ꓾ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓥ꓾ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓯ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓐꓳˍ ꓔ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓐꓳˍ ꓔ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓤ ꓠꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓕꓱ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓠꓴ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓑꓮꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ꓾ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓤ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓟ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓾ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓕꓱ ꓗ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓮ ꓣꓳ ꓗ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓗ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓦ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ꓾ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ꓾ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓮꓽ ꓚꓴ ꓗꓴꓸ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓐꓯ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓧꓶꓽ ꓦ ꓡꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓧꓶꓽ ꓦ ꓤ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓦ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ꓾ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓜꓰꓽ ꓥ ꓟꓴ꓿ ꓕꓱ ꓬꓲꓼ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ꓾ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓢ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ꓾ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓜꓰꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓡꓳ ꓟꓴ꓿ ꓕꓱ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ꓿ ꓢ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓪ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓗꓴ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ꓾ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓘꓴꓷ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓦ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓘꓹ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓢꓶ ꓔꓶ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓔꓱ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓪ ꓥ ꓕꓱ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓫꓵ ꓦꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓫꓵ ꓮ ꓟꓶ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓐꓲ ꓢꓯꓼ ꓠ ꓘꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓥ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓘꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓠ ꓐꓲ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐ ꓳ ꓐꓯ ꓡ ꓳ ꓐ ꓳ ꓳ ꓐꓯ ꓥ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓙ ꓳ ꓪ ꓬꓰ ꓠ ꓘꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓳ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓳ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓮ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓲ ꓡ ꓥ ꓲ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓮ ꓟ ꓡꓰ ꓠ ꓘꓴꓽ ꓢꓯꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓮ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ꓿